Kami ni, khusus kena belanja kami ni, anu, nikah. Oh, Main dawan dia dua ni. Suruh begini ya. Mau banyak. Urung gitu. Buat itu mengerti. Ini dia malu apa ni? Ini kau. Jadi. Oh. Ya, ini kan masa surut kawan ni kau ni tu. Ya, suka ke baik ni kau? Ni kami lah dia, dia keliput kami asli jauh. Gila lagi ni kami kan jadilah dia kata. Kakang ni asli. Asli di buku temian. Pedio ada di situ, apa? Nah, pedio digoreng tu? Oh, sudah habis singkir kan ini. Oi, lah masak. Yan, kamu makan ikan, Yan. Kamu makan ikan. Yan. Kawasan dengan tahu dalam. Ini kan bisa tinggi. Ini kan takut caci kalau gitu. Kalau makan, kalau tadi kan. Makan saja masih bunguk. Aku bunguk. Nah, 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 jangan sih. Banyak aja mau. Ini ya, sini bae. Jauh, ngapa kalian? Mana, Bre? Ngapa aman kadilian? Aman kadilian. Kero. Oh ya, age, ya wala. Ini daging ni kami depan. Tanya bae, mau ngapa pada ke salon? Ke gedung. Buka lagi gedung, boy. Hah?